Wa t kajnáalile'ex, jach ma'alob sáastal k'iin ti' le téen je'ela', juntéen maas k ts'áaik te'ex u ya'abach Dios bo'otiki' tumen ka cha'ike'ex k k'uchul tak ta taanaje'ex uti'al k bisik a wojéelte'ex le u ts'ook yéetel k'a'ana'an ba'alo'ob ku yúuchpajal way t lu'ume'ex yéetel ti' tuláakal yóok'ol kaab. Bey xano' ma' tu tu'ubul to'on ti' k éet lu'umilo'ob bija'ano'ob meyaj ti' uláak' náach tu'uxo'ob, k túuxtik jump'éel k'ubéen t'aan ti'ob. Bey túuno' ko'one'ex káajal yéetel le k'a'ana'an meyaja', ku ya'alik beya'. Le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán yuum Mauricio Vila Dosal tu ts'áaj k'ajóoltbil le iniciativa ku k'aaba'tik Yucatán Seguro, tu'ux ku xu'upul máanal ti' 2,500 millono'ob ti' peso'ob. Le je'ela' uti'al u páajtal u p'áatal le jéets'ilil yúuchul kuxtal way tu noj lu'umil Yucatáne'. Bey xano' yéetel le noj k'a'ana'an meyaj ku ya'ala'al Yucatán Seguro, le policía way tu noj lu'umil Yucatán ma' tu p'atik u meyaj. Le je'ela' uti'al u p'isk'antik le jéets'ilil yúuchul kuxtal way tu noj lu'umil Yucatán, bey tu ya'alajil le u nojochil le Secretaría ti' Seguridad Pública yuum Luis Felipe Saidén Ojeda. Bey xano' le u xnoj k'ab noj jala'acho'ob María Fritz Sierra ts'o'ok u k'ubik te' ichil le k'iino'oba' jump'éel iniciativa ti' ley ku k'aaba'tik Yucatán Seguro, yéetel le je'ela' táan u kaxta'al u p'isk'anta'al le yúuchul kuxtal ichil jéets' óolal way t noj lu'ume'exe'. Bey xano' u nojochilo'ob wa u jo'olpóopilo'ob cámaras empresariales táan u yáantiko'ob le iniciativa Yucatán Seguro ts'a'ab k'ajóoltbil tumen le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán yuum Mauricio Vila Dosal. Bey xano' tu noj najil le Décima Región Militar le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán yuum Mauricio Vila Dosal tu jo'olintaj le u ts'a'abal u túumben nojochil yéetel u ya'ala'al u jéets'il meyaj ti' bandera le u comandanteil general ti' división Víctor Hugo Aguirre Serna, máax ku ts'a'abal bey u túumben nojochil tu jeel le general Francisco Aguilar Hernández. Bey xano' le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán yuum Mauricio Vila Dosal bin ichil le noj much'baj beeta'ab uti'al u káajbal u meyaj le Guardia Nacional, meyaj ku jo'olinta'al tumen le u xuul u noj jala'achil México yuum Andrés Manuel López Obrador. Beyo' jump'éel noj mola'ay káaj u meyaj tu yáanal u jo'olpóopil comandante Luis Rodríguez Bucio. Bey xano' ichil u mokt'anil u ts'a'abal jump'éel jach ma'alob jéets' kuxtal ti' tuláakal le máaxo'ob ku je'elskubao'ob te' ichil le k'iino'oba', le u nojochil u noj lu'umil Yucatán yuum Mauricio Vila Dosal tu jo'olintaj le noj k'a'ana'an meyaj ku k'aaba'tik Operativo Verano 2019. Bey xano' ichil u kaxta'al u pa'ak'al máanal ti' 600,000 p'éelel kúul che'ob, u kúulal che'ob ti' le 105 p'éelel kaajo'ob way tu noj lu'umil Yucatán, le noj jala'ach Mauricio Vila Dosal tu jo'olintaj le noj k'a'ana'an meyaj ku k'aaba'tik Arborizando Yucatán. Le je'ela' yaan u yáantaj te' ichil le k'iino'oba' uti'al u k'exbesa'al le xan ku ya'ala'al cambio climático. Beyo' u yantal kúuchilo'ob tu'ux yaan más ya'ab u kúulal che'ob uti'al u yutsil le kuxtal way t lu'ume'ex yéetel ti' tuláakal yóok'ol kaab. U na'ats'al le jejeláas meyaj ku jo'olinta'al yéetel miatsilo'ob uti'al le mejen paalalo'ob yéetel táankelemo'ob ti' le jejeláas kaajo'ob way tu noj lu'umil Yucatán uti'al u kaxta'al u náachkunsa'alo'ob ti' le k'aak'as ba'alo'ob je'ex le adicciones ku ya'ala'alo', leti' jump'éel ti' le ba'alo'ob ku kaxta'al ichil le noj k'a'ana'an meyaj ku k'aaba'tik Cultura uti'al Tuláakal. Le je'ela' jump'éel iniciativa wa jump'éel k'a'ana'an meyaj ku jo'olinta'al tumen le noj jala'ach Mauricio Vila Dosal tu yo'olal u ka'a k'abéetkunsa'al wa u túumbenkunsa'al u meyaj le Casas de la Culturao'. Bey xano' le coros infantiles ti' le primarias ku k'aaba'tiko'ob Leopoldo Arana Cabrera tu kaajil Muna, Otilia López tu kaajil Tizimín yéetel 20 ti' Noviembre tu kaajil Dzidzantún, leti'ob lots le yáax, ka'ap'éel yéetel óoxp'éel kúuchil ti' le ketlam u k'a'ayal le Himno Nacional Mexicano 2019. Le je'ela' beeta'ab te' tu noj najil much'bao'ob yuum José Peón Contreras. Le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán táan u beetik u mokt'anil u beetik yéetel u jo'olintik k'a'ana'an meyajo'ob, le je'ela' ichil u ts'a'abal u nu'ukulilo'ob, tu yo'olale' ku ts'a'abal ojéeltbile' ti' le ja'aba' yaan u xu'upul máanal ti' 2,200 millono'ob ti' peso'ob ichil le meyajo'ob je'elo'oba'. Bey tu ts'áaj k'ajóoltbil le u nojochil le Secretaría ti' Obras Públicas yuum Virgilio Crespo Méndez. Bey xano' máaxo'ob meyajtik yik'el kaab way t noj lu'ume'ex táan u k'exiko'ob wa táan u beetiko'ob u meyajilo'ob k'eex tu yo'olal u meyajta'al le yik'el kaabo'obo'. Beyo' yéetel máaxo'ob jo'olintik u noj k'a'ana'an meyajil u meyajta'al kaab ti' Nueva Zelanda, tu'ux yaan noj jala'acho'ob yéetel máaxo'ob jo'olintik le jejeláas u mola'ayil máasewáalo'. Beyo' le je'ela' ti' ku taalo'ob ti' jump'éel u kaajil Nueva Zelanda, le je'ela' jump'éel noj k'a'ana'an meyaj ichil le múul meyaj ichil Yucatán yéetel Nueva Zelanda. Bey xano' ichil u kaxta'al u ts'a'abal jejeláas ka'ansajo'ob wa talleres utia'al u yúuchul jump'éel kuxtal más jach jeta'aj ma'alob Ti' le jejeláas kaajo'ob way tu noj lu'umil Yucatán, le Centro Estatal ti' Prevención Social utia'al ma' u beeta'al le k'aaso'obo', bey xan le u noj mola'ayil Participación Ciudadana ts'o'ok u káajsiko'ob jun jaats ka'ansajo'ob, le je'ela' utia'al ka páajchajak u ts'a'abal le ka'ansaj tumen máako'ob ka'anakaanbanaja'ano'ob. Bey xano' le kajnáalilo'ob ken u kaxto'ob wa ken u yilo'ob táan u beeta'al ba'alo'ob k'aasako'ob tumen le máaxo'ob ku ts'áaiko'ob ts'aatáanaj ti' kajnáalilo'obo', je'el u páajtal u beetiko'ob u tak pooli' tu táan le Secretaría Ejecutiva way tu noj lu'umil Yucatán ti' le Secretaría Ejecutiva Anticorrupción, le je'ela' utia'al ka páajchajak u káajsa'al le xak'al kaxano'ob k'a'abéet u beeta'alo'obe'. Bey xano' le Comisión Nacional ti' Derechos Humanos way tu noj lu'umil Yucatán ts'o'ok u jaajkunsik jump'éel múul meyaj yéetel le Sistema Estatal ti' Anticorrupción way t-noj lu'ume'exe'. Le je'ela' ku kaxta'al yéetele' u yantal tuláakal u nu'ukulilo'ob utia'al u ch'éejbesa'al yéetel u ts'aatáanta'al le ba'alo'ob k'aastako'ob wa ka k'uchuk antalo'. Bey túun in wéet kajnáalile'ex, ichil le súutuka' táan k jáan bin, ba'ale' yaan k ka'a suut, páa'to'one'ex. El Gobierno del Estado de Yucatán puso en marcha la primera etapa del programa Médico 24/7 en el interior del estado, el cual te ofrece orientación médica gratuita y medicamentos para que tengas atención durante los días, noches, fines de semana y días festivos en los que esté cerrado el centro de salud de tu comunidad. Juntos transformemos Yucatán. Gobierno Estatal 2018-2024. Tele Yucatán también es noticia. Los acontecimientos diarios generados en nuestro estado, presentados de una manera oportuna y veraz por Libden Ojeda en Tele Yucatán te informa, edición vespertina, lunes a viernes, 3 de la tarde, solo por Tele Yucatán. Malena, Óscar, Ricardo y Doña Clodo te llevarán a bailar a los municipios más importantes de nuestra península con una gran fiesta llena de alegría y diversión. No lo pienses más y vamos a bailar los domingos a la 1 de la tarde por Tele Yucatán. Bey xano' ichil u kaxta'al u kanáanta'al tuláakal u páajtalil le máasewal kajnáalilo'obo', le u nojochil le Instituto Electoral yéetel Participación Ciudadana, María de Lourdes Rosas Moya, yéetel u nojochil le instituto utia'al u ts'aatáanta'al le miatsil maaya, yuum Eric Villanueva Mukul, ts'o'ok u ts'íibtiko'ob jump'éel u mokt'aanil múul meyaj. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' máanal ti' 9000 túulul kaambal xooko'ob ku taalo'ob ti' 25 p'éelel secundarias ti' 13 p'éelel kaajo'obe' yaan u p'iskantiko'ob tuláakal le ba'axo'ob u yojlo'ob ti' jejeláas kaambalo'ob, le je'ela' yéetel u yáantaj u ts'a'abal asesorías tumen máako'ob ka'anakaanbaja'ano'ob máaxo'ob ichil ka'ap'éel ja'abo'obe' yaan u yáantajo'ob ichil u ts'a'abal le jach k'a'ana'an ka'ansaj ti' le paalalo'ob ku xooko'ob ti' náach mejen kaajo'ob. Le je'ela' bey jun jaatsil le meyaj ku k'aaba'tik Enseña por México yéetel le Secretaría ti' Educación way tu noj lu'umil Yucatáne'. Bey xano' utia'al u páajtal u kaniko'ob tuláakal le xak'al kaxano'ob ku beeta'al tumen científicos ichil le u meyajo'obo', kaambal xooko'ob ti' le maestría yéetel doctorado ti' Ciencias de la Salud ku yantalo'ob ichil le kanten noj múuch'ba' ku k'aaba'tik Cuarto Foro Posgrado Institucional ti' Ciencias de la Salud. Le je'ela' ku beeta'al te' auditorio ti' le Facultad ti' Química ti' le Universidad Autónoma way Yucatáne'. Bey xano' yuum Carlos Alberto Macedonio Hernández ts'o'ok u káajsik u ka'ap'éel periodo u meyaj bey u nojochil le Facultad ti' Derecho ti' le Universidad Autónoma way tu noj lu'umil Yucatán yéetel tu beetaj u mokt'aanil u jach che'taj ma'alob meyaj utia'al ka páajchajak u yantal profesionistas wa máaxo'ob ka'anakaanbanaja'ano'ob utia'al ka u beeto'ob le k'eex utia'al jump'éel kuxtal más ma'alob utia'al le k noj lu'ume'exa'. Le janal wa le cha'ako'ob ku beeta'al way tu noj lu'umil Yucatán jach che'taj k'ajóolta'an ti' tuláakal u noj lu'umil México yéetel ti' tuláakal yóok'ol kaab, tu yo'olal le k noj lu'ume'exe' táan u k'iimbesik jats'uts ba'alo'ob te' ichil le k'iino'oba' tu yo'olal ts'o'ok u k'amiko'ob le máaxo'ob beetik le reality show ti' cocina ku k'aaba'tik MasterChef Polonia 2019. Le je'ela' káaj tu k'iinil 29 ti' junio tak tu 2 p'éel k'iinil u winalil julio, ku ts'o'okole' ti' grabarta'ab tu kaajil Izamal, Muna yéetel way Jo'e'. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' 1350 túulul chuuk kayo'ob ti' 315 p'éelel cheemo'ob yéetel 10 p'éelel nukuch cheemo'ob ts'o'ok u yokolo'ob ichil le k'áak'náabo'obo'. Le je'ela' utia'al u káajsiko'ob u chuukil langosta káaj te' ichil le k'iino'oba'. Le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán, yuum Mauricio Vila Dosal, tu k'ubaj maquinaria yéetel nu'ukulo'ob utia'al 21 p'éelel jejeláas u tuukulilo'ob meyaj utia'al u yutsil 37 túulul kajnáalilo'ob ti' le meyaj ku k'aaba'tik u kaxta'al le meyaj tu juun kajnáalil wa Fomento utia'al le Autoempleo, tu'ux utia'al u páajtal u beeta'ale' táan u ts'a'abal meyaj máanal ti' medio millón ti' peso. Bey xano' tu yo'olal u k'uchul túumben u najilo'ob meyaj way tu noj lu'umil Yucatán táan u ts'a'abal yéetel le je'ela' más ya'abach meyaj utia'al kajnáalilo'ob yéetel yaan u seguro'ob. Bey túuno' yaan xan ichil le je'elo'oba' u noj tuukulil u taasa'al u láak' náach u noj mola'ayil meyaj way t noj lu'ume'ex Yucatane'. Le je'ela' tu ts'áaj k'ajóoltbil u nojochil le Secretaría ti' Fomento Económico yéetel Meyaj, yuum Ernesto Herrera Novelo. Bey xano' le ku ya'ala'al disciplina financiera, le u yoksikuba'ob kajnáalilo'ob meyaj yéetel le u ts'a'abal ojéeltbil bix u beeta'al le meyajo'ob, meyaj ku jo'olinta'al tumen le noj jala'ach Mauricio Vila Dosal, tu ts'áaj bey chíikule' u p'áatal u noj lu'umil Yucatán, u p'áatal ichil le óoxp'éel kúuchilo'ob tu'ux ku ya'alale' jach che'taj ku yúuchul meyaj yéetel sáasilil, le je'ela' ichil tuláakal le jejeláas bo'olil impuestos ku jo'olinta'al way xan t noj lu'ume'exe'. Tu yo'olal le je'ela' ku jóok'ol táanil u noj lu'umil Yucatán tu yo'olal le meyaja'. Bey xano' yéetel le u kaxta'al u beeta'al le noj k'a'ana'an meyaj ku k'aaba'tik Abriendo Espacios, le Servicio Nacional ti' Meyaj way Yucatán táan u ts'áaik u páajtalil ti' tuláakal le nukuch máako'ob yéetel máaxo'ob wa yaan wa ba'ax discapacidadil ti'ob u páajtal u yantal meyaj ti'ob. Bey xano' utia'al u páajtal u p'isk'anta'al le kanáan ku yúuchul ti' le jejeláas kaajo'ob, jáalpach kaajo'ob yéetel ti' otocho'ob way tu noj lu'umil Yucatán, le iniciativa ku k'aaba'tik Yucatán Seguro ku ts'áaik ichil 3527 p'éelel túumben cámaras utia'al u ch'úuk, 1000 cámaras vecinales jumpáay ti' le 119 yano'obo', ichil le je'elo'oba' leti' le ku ya'alal arcos carreteros, seis p'éelel drones utia'al u beetiko'ob k'a'ana'an ch'úuko'ob yéetel jump'éel péepen k'áak' wa avión, le je'ela' jach che'taj k'a'ana'an láayli' utia'al u yúuchul ch'úuke'. Bey xano' semáforos inteligentes, 50 p'éelel postes utia'al u ts'a'abal ojéeltbil ba'axo'ob k'a'ana'ano'ob ku yúuchul yéetel xan le ku ya'ala'al botón ti' pánico, ba'ax le je'ela' utia'al u páajtal u ya'ala'al wa yaan ba'ax ku yúuchul xan tu yo'olal sajkilo'ob. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' le sector restaurantero wa le u mola'ayil men yéetel kon janalo'ob way tu noj lu'umil Yucatán ku pa'atiko'obe' u ya'abtal u koonolo'ob tak u 5 ti' ciento te' ichil u k'iinilo'ob je'elsba'ob. Jach ku ya'ala'ale' leti' le u najilo'ob tu'ux ku yúuchulo'ob koonol te' jáal ja'ob way t noj lu'ume'exe'. Bey túuno' in wéet kajale'ex táan k jan ka'a bin ba'ale' yaan k ka'a suut ta'al to'one'ex tu ka'atéen. No esperes a que llegue la tormenta. Prepárate. Si te encuentras en la costa y se acerca un ciclón tropical, no te acerques al mar ni realices actividades acuáticas. Protege tus instrumentos de trabajo y a tus animales y resguarda bien cualquier sustancia peligrosa. Sigue las indicaciones de Protección Civil y si te piden evacuar, hazlo inmediatamente. Tu vida y tu seguridad son lo más importante. Comisión Nacional del Agua. Gobierno de México. Problemas en el hogar, amor, suerte, salud, trabajo, negocios. Véanos de 11 a 11 y 30 de la noche por este su canal preferido, Comuna Universal de Videntes. Ya está comenzando la fiesta del pueblo. Esta semana en su programa De Fiesta en Fiesta nos trasladamos hasta el bello municipio de Tekit, Yucatán. Acompáñanos a revivir los mejores momentos de la fiesta tradicional en honor a San Antonio de Padua desde la capital de las guayaberas. Mi nombre es Ángel Chan y nosotros somos De Fiesta en Fiesta. Ya la vaquería se van a bailar. Leti' le ch'ujukba'alo'ob suuktako'obo'. Leti' le beetik u k'ajóolta'al le jáal ja'ob, le kaajo'ob yano'ob te' jáal ja'ob way Yucatán. U ch'ujkilo'ob yéetel u boonilo'ob wa u coloro'ob. Tu yo'olal le je'ela' bey k'ajóolta'anil le jáal ja'obo', u kajnáalilo'ob yéetel le ch'ujuko'ob suuk u beetiko'obo'. Leti' le ch'ujuko'ob ku beeta'al te' jáal ja'obo'. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' ichil u yáax óoxp'éel winalilo'ob le ja'aba', le yucatecos bija'ano'ob meyaj tu náach kaajil Estados Unidos wa ti' u láak' náach tu'uxo'ob tu túuxto'ob náajalo'ob tu yo'olal 45 millono'ob ti' dólares. Bey tu ts'áaj k'ajóoltbil le u jo'olpóopil le u najil uti'al u maas ma'alobtal u kuxtal le maaya kajnáalilo'obo', yuum Eric Villanueva Mukul. Bey xano' le ka tu jo'olintaj u káajal le ka'atéen Congreso Mexicano ti' Medicina ti' le Deporte, le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán, yuum Mauricio Vila Dosal, tu ts'áaj k'ajóoltbil u beeta'al le u yáax noj najil uti'al u ts'a'akal le ba'ax ku yúuchul ti' le máaxo'ob báaxtik deporte way ti' tuláakal u noj lu'umil México. Le je'ela' ku tukulta'al u beeta'al uti'al u ja'abil 2022 yéetel u túumbenkunsa'al xan le Estadio Salvador Alvarado, tu'ux ku tukulta'ale' yaan u xu'upul maanal ti' 76 millono'ob ti' peso. Bey xano' ichil u xu'upul maanal ti' 43.8 millono'ob ti' peso'ob ichil le noj k'a'ana'an meyaj ku k'aaba'tik Peso a Peso, meyaj ku jo'olinta'al tumen le noj jala'ach yuum Mauricio Vila Dosal, ku beetik uts ti' 14,188 túul u jmeyjil máako'ob ichil u k'u'ubul nu'ukulil meyajo'ob ti'ob. Le je'ela' uti'al u p'isk'anta'al le jejeláas meyajo'ob ku jo'olinta'al te' k'áaxo'obo' yéetel ku k'u'ubul ti' le máax k'a'abéete'. Ku ts'o'okole' ku ya'ala'ale' u yéemsa'al u tojol tak maanal ti' u 15 ti' ciento ti' le jejeláas nu'ukulo'obo'. Bey xano' le noj k'a'ana'an meyaj ku k'aaba'tik Yucatán Seguro ku ts'a'abal ichile' wa ku yoksa'al ichile' 119 p'éelel arcos carreteros, le je'ela' ichil le tu'ux ku xu'ulul u noj lu'umil Yucatán, tu'ux ku yúuchul jóok'ol yéetel okol way tu noj lu'ume'exe'. Bey túuno' le je'ela' ku nu'upul yéetel le maanal ti' 100 yaan, yáax ts'a'abano'obo', ku chukik beyo' 219 p'éelel le kúuchilo'ob tu'ux ts'a'aban le túumben nu'ukulo'ob uti'al u páajtal u ch'úukta'al tuláakal le kisbuts'o'ob ku sutusuto'ob way t noj lu'ume'ex yéetel xan u ch'úukta'al tak u placailo'ob. Bey xan tu yo'olal le u ts'ook k'iino'ob ts'o'ok u jach che'taj ya'abtal le máaxo'ob ku k'uchlo'ob te' tu nojolil k noj lu'ume'ex, u jmeyjil máako'ob le Comisión ti' Derechos Humanos way tu noj lu'umil Yucatán yéetel le Comisión ti' Derechos Humanos ti' u noj lu'umil México táan u xak'al iliko'ob tuláakal le u najil le migración way tu noj kaajil Jo'e'. Bey xano' le u noj najil le Cruz Roja Mexicana te' ichil le k'iino'oba' tu k'amaj u síibil 40 p'éelel llantas ti'ob ku meyaj uti'al le 10 p'éelel ambulancias yaan ti'ob uti'al u meyajo'obo', máaxo'ob sáansamale' ku k'a'abéetkunsa'alo'ob uti'al tak seis p'éelel jejeláas meyajo'ob ku k'áata'al ti'ob. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' u 40 ti' ciento ti' tuláakal yucatecos yaan le alergia ti'ob ku ya'ala'al rinitis alérgica. Le je'ela' jump'éel k'oja'anil tu'ux ku beetik ya'abach u téenele' u chu'upul u ni' máak. Bey túuno' le je'ela' jump'éel k'oja'anile' ya'abach u téenel xane' ku sutik asma. Le je'ela' tu ts'áaj k'ajóoltbil u xnojochil le Colegio ti' Alergólogos way tu noj lu'umil Yucatán, Silvia Espinosa. Bey xano' ts'akyajo'ob te' Hospital Regional ti' Alta Especialidad way tu noj lu'umil Yucatán táan u ka'anal kaambalo'ob ichil le técnica ku k'aaba'tik enucleación yéetel láser holmio de próstata yéetel le k'a'ana'an ka'ansaj ku ts'a'abal ti'ob ku k'aaba'tik mano asistida, ku ts'a'abal tumen le urólogo Mariano González Morales ti' le Hospital Italiano ti' Buenos Aires. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' te' ichil u k'iinilo'ob je'elsbaj ti' verano ku ya'ala'al le u k'oja'anilo'ob otitis ku ya'abtal tak 30 ti' ciento, le je'ela' tu yo'olal ya'abach u téenele' ku yúuchul ichkíil ti' piscinas wa ichil le k'áa'nabo'obo'. ¿Ba'ax túun le otitis ku ya'ala'alo'? Leti' le k'oja'anil ti' u xikin máako' wa u yajtal u xikin máak. Bey xano' ichil u paalintikubáa juntúul máake' u baakel u yooko'ob yéetel u k'abo'obe' ya'abach u téenele' ku káajal u k'i'inano'ob. Ba'ale' le je'ela' ku ya'ala'ale' tumen táan u nuuktal le paalalo'obo'. Chéen ba'ale' jach k'a'abéet u yila'al u jela'anil ichil u k'i'inan u baakel paalal tumen táan u nuuktalo'ob yéetel u k'i'inan baakel tu yo'olal k'oja'anilo'ob. Tumen ma' xaane' wa ju' suut le k'oja'anil ku ya'ala'al osteosarcoma wa cáncer ti' u baakel máak. Le je'ela' tu ts'áaj k'ajóoltbil le cirujano oncólogo yuum Ricardo Gamboa. Bey túun in wéet kajnáalile'ex, te' le k'iin je'ela' leti' tuláakalo'. Jach che'taj ya'abach Dios bo'otik. Meyajnaj a ti'ale'ex a wéet kaajale'ex Julia María Chan Xicum. Je'ex suukile', ka xi'ik te'ex yéetel ya'abach utsil. Mujer, a ti que me escuchas, no te venzas. Mujer, porque eres fuente de vida, cuídate. Mujer, valórate, explórate, quiérete. Unos minutos se convierten en años de vida. Mujer, no nos dejes. El mundo es nuestro. Acude a cualquier centro de salud. Tu vida nos importa. Sindicato de Trabajadores de la Industria de la Radiodifusión, Televisión y Telecomunicaciones. CTM, Sindicato de Vanguardia. La Cámara de Diputados promueve y respeta los derechos de los maestros. Y de los niños y de las niñas. Jóvenes. Padres. Directores. Académicas. Por eso la Cámara de Diputados aprobó la reforma educativa para dar un nuevo enfoque a la educación y así recuperar su sentido social, humanista, de inclusión y de excelencia. Diputadas. Diputados. Comisiones. Abogadas. Técnicos. Investigadoras. La Cámara de Diputados legisla por un México más preparado e incluyente. Cámara de Diputados. Legislatura de la Paridad de Género. Dicen que Alex Castillo a cada momento dice: "¡Qué chévere, qué chévere!". Y es que la verdad su programa está súper divertido, porque nos presenta los mejores grupos tropicales del momento. A mover el cuerpecito con Tropi Bailando, los sábados a las 2 de la tarde por Tele Yucatán. El programa más entretenido.